ڈائیلاگ جتا، کریمک ءَ مردم ہا، مردم ہا کہ پورے ہر یکے وتی گوشی سیم کاشتگا کہ کریمک ءَ، کہ کریمک شما ردنا دل ریش کا کم اتر رہے ہیں، تک ہم وڑ بے کسی، بے کسی ءَ واجہ مردم بس واجہ بزگے، بزگے تو مسافر خانے جاگہ نے۔ من و حیران کتا نی کجا بروا یا خدا۔ ہاں؟ نور مردم سیادی بیتے مارا ترین تے گوادر شارا۔ بلے من دے ہچ نہ دیت پہ وتا اڑے۔ وہ من نزانا کجا بروا واللہ۔ انو وش شارے بلے من نزانا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم سلام واجہ، وعلیکم سلام۔ یا اللہ واجہ تو ڈاکے برابر ہے واجہ۔ خبر تو وش برابر، طبیعت وش۔ تو کہ مطلب چوٹو کم چارتا من داتا پادا تو پادا چا پیٹا نی کم کوٹا بدے وہ پتر دایا قربان چاش، چاش، چاش۔ تو اڑے اللہ پاک دیم داتا منی واسطہ مطلب کوٹ ترا دیا۔ ترا وتی لوگا ورا ترا مہمانی کنا ترا۔ نو، نو، نو۔ اللہ تعالی سلامت بکا واجہ، اللہ تعالی سلامت بکا۔ تو واجہ فرشتہ اللہ پاک دیم داتا منی کتا۔ منا چو سارتیا کہ تو کوٹ تو گورا کتا۔ تو لرزینگ، بچا چنڈینگ۔ سارتیا کشتا دریا دے پہ ماوا بنیا تی کوٹا من بچاریں۔ بلے تو تو نہ کم لگ گیا نا۔ نہ، نہ، ماشاءاللہ تو سک شوق ہے۔ ماوا لوٹے۔ ماوا بتا ماوا ورا تو گار کنا، گار کنا نہ اڑے۔ ارے مارا عکس، من موبائل گون نے، مارا عکس مکسے کشے۔ اڑے تو چونیں گپا جنا، کوٹا گوشی مارے ترا مردم ہے، ادا اے، عکس کے تو۔ شرمے موبائل ہے، چیزوں قیمت ہے۔ ہاؤ۔ مانی۔ برو۔ بابا جان، کوکار نہ کنے۔ اے مردک اتک شیرو نامی کہ سلام والے، وعلیکم سلام۔ من گزارا خدای پرشتے۔ اتکگا واجہ کر بری گوش، بری کوٹ، بری گوشی برا بوستا تی کہ عکسے گرا۔ مردکا جند گار بی نہ کنے بچا۔ اوڑے ایشی مارا خدایا کے، اوڑے مارا خدایا کے، نی ما چطور بکنا با؟ اوڑے گوشی بھی ہما واسکوٹ توکا ما بٹوا دی، واسکوٹ توکا مان نی منی۔ نی ما کجا بروا؟ کئی کرا بروا اوڑے؟ بلکہ ترا باندا بہ رسی جنت بازارا۔ جنت بازار، ما زانے جنت بازار کجے اوڑے؟ ما او خدا، اے مارا گرندے لگے نا سرا کا۔ کچھ بدل لار دگے، ما کجا بروا شپا اوڑے؟ ہر جاگہ رے برو، ما چے کارے؟ تو بکنا، نی ما کجا بروا، واجہ شپے دے۔ ارے وش مرا ہوگا۔ نی شر واجہ اوڑے شپا من ادا بوپسا چپلے منا پادا نی کوٹا شوما بو۔ لرزے تو بچا چطور لرزے جو، اے لرزی شپے سارتی، نی ما چی بکنا اوڑے؟ باز کا شپ سیاہ کہ نیت کا منی دیما من رسوا کتا ہو، چوشے لرزے لگا بچا تو لرزے لگے تیار۔